To nangan hi nang? Shatabdi Chakma. He? Shatabdi Chakma. Shatabdi Chakma. Hon iskulot poroj tui? Babusura Friendship KG School. Ei, te tui hon helajot? One-ot. One-ot. Changma legaun bekkun paroj tui? Hi nang honde Changma legaunore? Ojaphat. Ojaphat. Ei, de ho sale. Chuchungiya, gujungiya, sande ga, tindale ga, selemu a, didale sa, mojora sa, dibudola ja, uro uri ja, silichi ya, diadat ta, pudu diat ta, duba da, lejbura da, petua na, gongdat ta, jugudat ta, doloni da, tolmo da, parbanye na, palle pa, obor podola pa, umur mu ba, sidale ba, botudola ma, jille ja, didache ra, tolmo la, bajunyo a, budi bukki ja, umur mu a, simuchi a, pekta dala, pichi jua. Saji? Wah. Hi nang? Jyotisa Chakma. Hon helajot? Class 1. Toma iskulo nangan hi? Babusura Friendship KG School. Oh. Te Changma legaun tui paroj bekkun? Changma legaun bekkun paroj? Hi honne Changma legaunore? Ojaphat. Ojaphat. De hoisa de sang sale. Chuchungi ha, chuchungi ha. Ho to. Aste, bor bor guri ho. Uro uri ja, siletia, diadat ta, pudo dia ta, dubanga da, lejbura da, dubanga da, lejbura da. Petua na. Gangodat ta, jogodat ta, duloni da, tanmot da, parbanye na. Ekko haboi fele jadon. Dekho tui. Palle pa, obor pudula pa, obor muo ba, ser daile ba. Bugot podola ma. Bugot podola ma. Jile ja, didache ra, tal muo la, bajone wa, budi uti sa. Asi muji ya pet pudula pudula. Oi. Uru ri ja, simitia, diada ta, puturia ta, abuma ta, lekuma ta, tua na, uda ta, joda ta, doloni ta, tolma ta, parpanya na, ale pa, urula pa, umum ba, simale ba, urudala ma, jile ja, didache ra, tolmu la, bajunyu a. Sundor.